Arazio, viri ca già i collegai i colonnini ccà. Furiamu, mettici u nastru, forza, attaccamu ca già semu a ritardu. Ca javi du misi ca non facemu nenti ccà. Minchia, certu ca sta fera n'aggiustau pi festi, è veru, ah? Zu Ciccio? Chi è, comu? Ah, finalmenti almenu puntamu a nicchiedda. Sona, sunati, sunati! Sona, sona! Zichitanza, sona! A facci dî mmiriusi! Ca nuatri nastri vinnemu. Ci l'hamu a fari sentiri a tutti. E iu pigiami vinnu. Ah, ccà sta avvicinannu unu, viri? Senta, nisciu u Brigantoni? Picchì, u ttaccanu? No, no, u nastru novu! Ah, certu ca ci l'avemu! E quali? Chistu, chistu ccà, chiddu l'ultimu è! Ma bonu è? Minchia, su pigghiassi ca s'arricria a muzzi! Bellu è! Muccatu, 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 muccatu! Arrivederci, arrivederci! Senta, ci arrivanu? I baddi ntâ cascia? No, i dischi dâ radiu! Ah, no, ancora non m'hannu arrivatu. Allora chi fa, passu cchiù tardu? Passassi cchiù tardu e poi ti trova. Allora passu cchiù tardu, va. Arrivederla. Chi c'ha u succu dô pollu? No, oggi pisci mangiu. No, un nastru novu. L'avemu, tuttu cosi avemu ccà. Murassi, murassi. Sulu i sordi ni mancunu. Murassi, murassi. Non è ca c'è stata a fera. A fera tutti i jonna è. Senta, m'u duna 'n Ramazzotti? Ti pozzu dari sciampagninu, su voi. Chi, non l'havi? No, no, mi finivu, mi finivu, arrivai. Allora, passa dumani a comu tu trovi. Dumani passu. Chi c'hai u nastru di Mietta? Signora, è furtunata, l'haju un pizzu un pizzu. Ce l'ha, ce l'ha. Murassi, murassi. Vuole? Certo, certo. Con suo piacere. Murassi, murassi. Chi babbiau, un minutu pi daveru babbiau! Ma lu sapi ch'è maladucatu lei! Auninni, Aitina, va, auninni, auninni! Senta, chi c'ha l'ultimu di Minghi? Minghi, Minghi, Minghi! Sì, sì. Unni mi stu Minghi che... Minghi, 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 Minghi! Era ccà! Arazio, unni mintisti a Minghi? Chi, nun ci l'ha allora Minghi? Ci l'ha o nun ci l'ha questu Minghi? Chi è, unni è, no, veru ccà? Ma tu stai circannu stu Minghi, non pozzu trovari. Minghi, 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 intantu si vinni stu Minghi, comu stannu circannu, oh! Certu, ormai tutti nèsciunu pazzi pi Minghi. Ma lei ce l'ha, certu, no? Ci l'haju, guai su non l'avemu, semu persi. Certu, tutti lu cercanu. Nel frattempo iu mi fazzu girari la fera, eh? E poi ripassu. Ah, va bene, fatti il giro, fatti il giro e poi ti faccio trovare. Mi raccomando, ora Minghi, eh. Cerchiamo. Senta, scusi, cercavo io un disco, quello che cantano alla televisione. Attenti al lupo, ce l'ha? Signora, lei ha stari attenta ô scippu. Picchì? Si portanu i cosi ccà? Lei sta attenta ô scippu, io altro con lupo. Ma io i soldi li metto dentro le minni. Ma almenu si sta muvennu anche u travagghiu. Vidi comu cominciano a vedere la gente. Buongiorno, chiedo scusa, posso dare un'occhiata? Taliassi, taliassi tranquillu, dopu s'addunassi, vidissi chiddu ca voli. Va bene. Ma poi mi fa sapere. Comunque le faccio presente che noi siamo della finanza, eh? Minchia, precisa, oh! Che si ficiru i ficu! Primu tirrimotu, oh! Appoi a fera cu sta tammu scemu! Ora la coppola dô zu Vicenzu, se non dico io! Che è jurnata, con un... Senta, sono ritornato, chi fa? L'ha trovato poi a Minghi? Senti, Beatrice, Minghi, Minghi, già lo sai che... L'ultimo di Madonna ce l'ha? Sì, fazzu scinniri, ma caru signuri, re bestemmie. Allora che fa? Lo musicava o non musicava? Senti, che vuoi dire, Beatrice? Va, magari a te stai pensando io. È bonu, è bonu, mi ni staju jennu, sì. Arazio, forza, smuntamu tuttu cosi, cu maresciallu cani pigghia me bali. Avanti, ca ni jemu, non se ne lascia iri. Ah, fera c'è statu. Sta bene?